Halo, njuah-njuah banta karina, balik mendahiken aku, Sepriadi Berutu, i Pakpak Indomedia. Jadi, bagendari aka partua nami dekket dengan-dengan karina, naing katengku merbagi, kiser, tah mbue deng kemungkinen aka-aka partua nami sini kuta barang i dike pe berbekkas dekket dengan-dengan nami si oda pella mengantusi deng istilah-istilah si viral bagendari ente, istilah-istilah i penyakit corona barang pe COVID-19. Jadi sen kuterangken sada persada nan si kubettohna kubagiken mendahi kene karina. Oke. Jadi perjolo ia pertua nami dekket dengan-dengan karina, imo ODP, imo orang dalam pengawasan. Jadi kalak si ODP en, imo kalak si icurigai barang pe iduga terjangkit enggo penyakit corona idi, kumerna si ODP en roh barang pe baru masuk deng i sada bekkas sada kuta, imo i luar daerah nai, i daerah sini luar nai, imo si enggo lot kena piga-piga kalak penyakit enda. Jadi imo idokken ODP dalam pengawasan, dalam arti berarti en icurigai kemungkinan enggo terjangkit. Imo ia. Jadi terus peduaken PDP atau pasien dalam pengawasan. Jadi en kaltu dengan-dengan karinana imo pasien, pasien si enggo masuk i rumah sakit. Jadi kalak en enggo lot ialami gejala-gejala si menyerupai gejala corona enda, imo asa ibaing ia jadi PDP, pasien dalam pengawasan, dalam arti ia pasien si iawasi dalam lingkup karap penyakit COVID-19 nai. Imo ia. Jadi, PDP en icurigai enggo kemungkinan besar bagi mo. Terus, social distancing atau social distance imo artina jaga jarak. Isen artina, lapatenna kita lako merinteraksi barang pe mengeranai dekket jelma-jelma sideban, asa sijaga mo jarakta, kumerna penyakit corona en nina boi menular karap droplet barang pe tetesan-tetesan barang pe cairen banta si kemungkinan enggo terjangkit mendahiken kalak pas kita lako, pas kita mengeranai mo tupe. Bagi kita kirana bagen kemungkinan tang lot ngo bagi setabi edurta tah mbirsak-mbirsak kan, boi mo ngget kena kalak, jadi ia boi menular karap i nai aka dengan-dengan nami. Baru suspek, suspek imo pendugaan barang pe idiagnosa, diagnosa bahasa ilmiah pe barang dekket bahasa-bahasa medis nai. Jadi en icurigai enggo terjangkit penyakit idi, kumerna lot ma piga-piga gejala ringan pe barang pe gejala berat menyerupai gejala mi penyakit corona idi. Baru isolasi, isolasi en imo kita membatasi diri, membatasi berupa jarak dekket karina mo tupe, pokokna kita oda terlalu berbaur mendahi kalak sideban bagi kumerna kita kemungkinan enggo terjangkit barang pe asa ulang sitularken mendahi dengan-denganta si sehat deng. Kumerna biasana en si isolasi en icurigai ma kemungkinan lot merinteraksi dekket kalak-kalak si enggo terjangkit. Boi ma idokken bage kalak-kalak ODP ndai, tah lot ia i luar kota nai baru roh deng, jadi imo perlu ia isolasi diri atau memisahkan diri lebih sementara mendahi kalak si deban bagi. Dekket baru karantina, karantina en pe kurang lebih bage isolasi ma ngo idi. Kumerna en pe tong lingkupna membatasi dirinta dekket kalak untuk merinteraksi, barang pe mengeranai kade dike. Jadi, en kemungkinan lot ma ngo enggo bage gejala-gejala. Jadi asa gejala idi ulang menular be kalak barang pe langket be kalak, jadi bain mo karantina barang pe kita membatasi jarak dekket kalak si deban. Baru kade deng dati inkubasi, inkubasi en i arahna mi mikroorganisme barang pe virus idi karina dengan-dengan, virus COVID-19 idi. Imo masa-masa perkembangen barang pe masa-masa pertumbuhenna, berkembang biak istilah biologina, imo ibagasen mala idiagnosa bagendari ibagasen daging jelma idi si enggo terjangkit. Jadi, inkubasi en lot ngo masa-masana barang pe waktuna asa merkembang ia asa boi teridah kade nate, teridah pengaruhna barang pe teridah kade ning, efekna mi perdagingen jelma i. Jadi lot ia masa-masa perkembangbiaken bagi mo tu pe intina. Jadi baru selanjutna positif. Positif en imo ia mala enggo jelma si enggo ites barang pe enggo icek. Jadi berdasarkan hasil cek idi, ia positif barang pe enggo kena penyakit COVID-19 idi. Baru mala negatif ia enggo ilakuken tes, enggo ibain tesna, tes pengecekan, hasilna negatif barang pe oda lot ijumpai gejala-gejala si penyakit COVID-19 idi. Baru selanjutnya rapid test, rapid test i, mala rapid test en imo tes si idalanken para-para medis aka perawat i dekket dokter melakuken tes cepat, tes ndor, tes ndor i. Jadi lot ngo alatna en, alat-alat kalak i ma mi boi mengecek dekket kidapetken hasil tes ni secara ndor barang pe secara cepat. Imo rapid test. Kemudian local transmission, barang pe bahasa Indonesiana local transmission i. Jadi en penularen ngen, penularen si enggo sakit menular ibagasen tempat tertentu, wilayah tertentu. Tapi umumna mala sada wilayah, barang pe sada negara deng, boi ngo simasukken ma mi istilah local transmission dalam satu wilayah, barang pe sada kuta. Baru imported case, imo si kalak enggo terjangkit penyakit si lot riwayatna barang pe historina bahasa Pakpakna kade i. Pokokna ia sebelum sakit i, sebelum enggo itetapken ia kena penyakit i, lot kin ia sebelum-sebelum ni i luar daerah nai, i luar negeri nai mo tah pe, oda antar daerah ni, i luar negeri nai, imo negeri si enggo lot memang terjangkit si penyakit COVID-19 i. Misalna ia roh i Malaysia nai, i Singapura nai, barang pe Italia nai, barang i dike nai pe tah pe, negara-negara si deban, baru masuk mi ami Indonesia. Enggo piga-piga ari baru teridah mo penyakit nai, imo iistilahken imported case. Jadi ia kemungkinan besar merembahken penyakit i, i luar negeri nai, karena bage si istilah inkubasi ndai kan lot masa perkembangen COVID-19 i, ibagasen perdagingen jelma idi. Jadi mo imported case. Baru cairan disinfektan, imo en zat-zat kimia men, zat-zat kimia untuk sterilisasi, barang pe kisterilken, kinetralken lot tah barang-barang kade dike, perkakas-perkakas i sapo, barang i luar sapo, tah pe bage dalan, bage semproti jelma i dako, semproti pemadam kebakaran mo polisi kade dike, imo idokken cairan disinfektan. Tapi lot ma memang kemungkinan ipake ma bage mi perdagingenta, bage untuk menuci-nuci, berarti menuci tangan. Baru antiseptik, imo antiseptik en kurang lebih dos ma en tah pe, zat-zat kimia si lako membunuh mikroorganisme men, si barang pe menghindari asa oda lot tersentuh, tergerit mikroorganisme, bage mikroorganisme bage bakteri, istilah biologina virus dekket jamur, barang pe daban, tapi lain en jamur dalam artian bahasa biologi ngen, barang pe bahasa medisna. Baru imo zat en lako, istilahna tong mengsterilisasiken bage disinfektan ndai. Kemudian pandemi. Jadi pandemi en imo penyakit menular en, penyakit si enggo mengglobal, barang pe penyakit umum i piga-piga wilayah, barang pe i dike-dike pe enggo lot penyakit en. Bage COVID-19 en kan enggo pandemi, kumerna enggo piga ratus negara karina enggo tertular, barang pe langket penyakit en, imo idokken pandemi. Baru epidemi, epidemi en kurang lebih ia penyakit si tertular i sada wilayah dekket boi menyebar luas mi dalam sada wilayah. Janah oda memandang tingkatan barang pe umur kade dike, boi iserang akka karina level barang pe umur si jelma lako terjangkit idi. Baru lockdown, mala lockdown en imo ia membatasi barang pe mengawasi, boi idokken istop keluar masuk mo, keluar masuk jelma idi i sada kuta nai, barang pe sada kota, sada wilayah, asa oda lot si kemungkinan i luar nai lako masuk, misalna si kemungkinan enggo terjangkit, imo istop karina perputaran dekket kegiatan-kegiatan si imungkinken boi menyebarluaskan penyakit enda karina dengan-dengan. Jadi imo ia piga-piga istilah si lagi tren, lagi viral ipake tim medis dekket bahasa-bahasa media pe si enggo sibegeken sidekkah nen, i bagasen nen. Jadi mo si boi kubagiken, mungkin kurang lebih aku mengido maaf mendahi akka partua karina, semoga asa mermanfaat mo tuan boi sipake menambah wawasenta si madeng sibettoh ti. Jadi mo kessa boi sibagiken, lias ate banta karina, njuah-njuah.